Halo guys, like, komen, share, subscribe, Gula Bero Official. Terima kasih. Makasih. Ya Tuhan, buat kakakku Tuhan, buat abangku Lepero, si Lapero, abangku, ida na ujas pamulingku, muli, Tuhan, buat sukses au, ya Tuhan, buat abangku, asiakku, Abang Lepero ganteng, buat kakakku, buat adik-adikku, anak abangku, Tuhan, buat abangku semua, bajulu rongkapmu, weu, ganda mana dosa yang error. Tuhan, buat kakakku Tuhan, kami lagu ulat namami, do Abang Wesley, do Bang Ranja, Bang Ranja bang supir, supir. Tuhan, buat Abang Lapero, siap-siap ma abangku. Adikmu si Ganjaon, selalu herani inang mertua. Tuhan, Tuhan, buat kakakku, Abang Leperoku, na baikon, na burjuon, buat kakakku sude. Berarti ma na mangani. Anu malam ma na juni abang. Wis di mana du. Tuhan, buat Abang Raja, Rajaku, Abang Raja yang baik. Tuhan, pajulu, adikmon, paling karbi, atau dono sendang na. Tuhan, ajari Tuhan, buat sukses au, Abang Lepero, do tutu, rongkapku abang, do kakakku, do omakku, do bapakku, do inang matua, do amangi gerejo. Tuhan, ibu Tuhan, jadi mami Tuhan. Ada di Tuhan. Amin. Amin. Abangku, asiakku Tuhan. Ya Tuhan, berada ba Tuhan. Abang di pada ba, karuangan. Ya Tuhan, ya Tuhan, lawan bapak dia mangan di Tuhan. Ya Tuhan, ora mulu mai kare-kare mana Tuhan. Amun omak tuaku Tuhan, ya kurang lakuna, kurang diga-diga na Tuhan. Buat abangku na majar si Tito, ada karung kibok tadi jebuna Tuhan. Tuhan, nang na dawa Tuhan. Ampuni omakku, bapakku Tuhan, do abangku si Tuhan, si Ogi, do si Topur, bebion Tuhan. Amanya lapanon. Amin. Itu abangku si Eron, tolong dia tadi na ucek na gulit Tuhan. Tapi dia Tuhan, Tuhan, tulang si Ogi, do si Endra, di Tampunan, dikasih Tuhan. Tuhan, omak tuaku, bapak tuaku Tuhan, omak nami, bapak nami Tuhan. Asa sehat sude Tuhan. Kalau lain na, biar dapat na kalau nang, udah si umai umai cuma main na batang ini. Oh, udah salah aku bakal. Amin. Bas, bas. Marteng bene, ya? Iya. Nah, marteng, Pak. Ya Tuhan, ampuni abangku Tuhan. Abangku Tuhan, abang baca Tuhan. Ampuni kami di Indonesia. Ya Tuhan, abangku Tuhan. Ya Tuhan. Ya, siap-siap baru diri Tuhan. Baru diri Tuhan. Abang, ada Bero. Ya Tuhan. Tuhan. Ya, siap-siap baru Tuhan. Amin. Amin. Ya Tuhan, buat abangku Tuhan. Abangku Bero. Ya Tuhan, terima kasih Tuhan. Abangku orang ketiga, Tuhan. Amin. Mari kita berdoa, Abang Bero, Bang Renja. Ya Tuhan, ampuni abangku si Lapero, do abangku si Ranja. Tuhan, bagas ni holongmi tu au, Pak Meken, au pengen cinta tu au tu ho. Amin. Au na olo be au manjaga kotor tu ho. Tuhan, alai, tolong ma hatangku tu ho, mameke. Ajakku tu ho, Tuhan. Oloi jo hatam, Tuhan, Tuhan mimo. Kerja putra meneru. Teneng. Tuhan, ajari Tuhan, ima ajakku tu ho, au berhenti au, juli Bang Labero. Itokmu. Tuhan. Juli Tuhan, buat jaga cintamu tu au. Unang ho muruk-murukku tu au. Silak ho ma doa-doami. Ida ma jadi, au ma ho. Au kan di mana dulu channel. Wargai do, wargai do tayang. Cintakku do ho. Atau au dagingmi. Tinggal kenangan meta. Ido pikiranku tu ho. Ima lagu na timbo tu ho. Ni tu asa olokku tu ho. Sari matua. I nasi matuakku. Itu abang pilihku. Baru maleami. Jiwa ni Bang Bero. Ai baik. Dahan nami. Itu Tuhan, ampuni ma ami. Muna bantu kami. Tuhan, ampuni omakkon. Ampuni si Michael on. Si Michael Buruon. Omak ke si Jolion. Tuhan. Dapala ampuni si Willy ho, omak, bapak. Babe no, alam tu sujo. Wa, to pus meke lo ho. Wa, auro, auro suamina. Keleng mo. Wa, o bapa. Iko martami o bapa. Dak, na hor biau, mangkuari ho, bapakku. Olo, olong mu bau. Ado ho burju. Ho mambuka toko, ho na manapu. Au do, maksudku, au mambuka jai. Au non, kecil ho au. Do Bang Ros, do Abang Labero, do Bang Willy, do Bang Ranja, do itokku Kakak Ranja, do istri Bang Labero, kakak i, do si Marmata i. Kakakku di. Ya Tuhan, gue opukku si Edison, si Bea. Pak Padri, bapak tuaku di. Matuaku gue kakak i. Awakku di bapakku sude, itokku Cicila. Ya Tuhan, buat inang martuakku, boru Simamora i. Amang i kerejo di Papua. Tuhan, pale ma, ia membunuh mi inang. Bukan judo inang. Udah eri inang. Sa, mangga do au, mangga ia nau beleng inang. Masih dia nau du inang. Rono nau sumedan. Udah beo oleh-oleh tu ho. Gue boru, ija ambor. Na bagak, na mulus. Tu ho, asa las dagingmi. Inang, asa waol do, kalau memon, burmon. Wan, komos tangan nei, tu eu. Ala au mencintai, na ol be au magara-garai au. Na ol be au Toni, mangkatak botol au. Lok ma, lok ma, lok ma ioloi, si Jugi, si Jugi do mangajari au. Ba IPK, lok ma ketua ospot i dagai. Tulang, tulangku si Alik. Di Bajo Onom. Lok ma lagi ketua i. Saro ka, au ketua dewan, au dewan. Saro ka pesta, pesta artis dari Ganda Banaru Channel. Lo hamu tulang. Tulang ospot. Ora naru, ora naru bereng. Ora rege-rege ho tu au. Ora ko ketua. Ora ko si Jumayang. Ora pola pesta mi aku adik ne. I na tinggi denggen di. Ora ko ma ketua dia. Tulangku ketua dia, Potan. Pal Potan, do, tua Padri. Ya Tuhan, siap-siap ma tulangku di Potan, o, si Jumayang, o. Do abangku si Labero, do Abang Willy, do Bang Ranja. Siap-siap ma, sabangga ian. Ka tulang niba, do tu iba, pagi manalu ma itu. Au ma hore do amin. Wah, acari. Amin. Amin. Halo guys. Halo guys. Cek. Eh, salah. Jangan lupa. Gue mau katanya, Mak. Halo guys, komen, share, subscribe, Bang Labero Official.